Аԥсуа скульптор, Аԥсны асахьаҭыхцәа рхеилак алахәыла, Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аиҳабы, Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Амиран Сардион-иԥа Адлеиба диит Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан. Амиран даныхәыҷыз инаркны иаԥхьаҟа иԥсҭазаараҿы имҩақәҵагахаз азанааҭ акыр азҿлымҳара аиҭон. Амгьал хәыҷқәа реиԥш еиуеиԥшымкәа аформақәа, иааџьоушьаратәы адинамикатәи астатикатәи ҟазшьақәа змаз аформақәа, абас иҟаҵа-ҟаҵа-ҟаҵаны исцон, иҩон, нас абри алҵла џьынџьыхә ала сыԥсон. Алқәа карымԥсоз, иахькаԥсаз убырҭ ала сыԥсон. Афактурақәа ианҩалак сылаԥш адхалон. Изхыҟасҵаауаз, изаасҭоз ҳәа исзеилкаауам, аиаша басҳәап. Нас исгәалашәоит сара саб иашьа иԥа, Мушьни Адлеиба иҷкәын Зурик ҳәа даан, иԥсҭазаара далҵит, рыцҳа. Убри арогаткала дхысуан иӷәӷәаны. Аԥхын аԥсшьара аҩны ҳахь ианаауаз, ашҭа данҭаалак нахыс рогаткала ахысра далагон. Амни сқьала цәҟьарас иҟаиҵон. Убри ҟәыбаса иқәиҵеит зны. Убри хьаас ианыскыз сгәалашәоит иахьеиԥш. Саб нас аҳаԥшьақәа анааиҵоз анышәаԥшь ааимгози, аиаҳәа ду иман, аҩы, ажь ахьихоз, нас ахқәа ишьыхуан анышәаԥшьла. Урҭ, уи ассоциациақәа, уи схы иасырхәон. Иаахашәалоз анышә скуан, нас саб иашьа иԥҳацәа, Адлеи Панџьа иԥҳацәа, хҩык аиҳәшьцәа, саб иашьа иԥҳацәа еиҳау аҵарақәа ирҭан. Рыхцәы рҿышуан зны усҟан. Ари сызҿу сара 55, 56, 57-тәи ашықәсқәа роуп. Абри нышәаԥшь џьашьатәык ыҵыҵуан уа, аӡыхь аҟан. Убригьы рхы иадырхәон, убригьы збон, анышәаԥшь сааигәа иҟан. Нас сан, сҳәақәахьеит, иџьоушьаша аҩнргәы ҟалҵон, абас асаркьеиԥш игәӡаны, амаҵурҭаҿы. Са сааирҭа акәымкәа, амаҵурҭаҿы амца ахьеиқәыз, агәгәаҳәа афатә ахьыҟарҵоз убра, абас ҭаҩаҿарак ҟалар луӡомызт, илшьылашьынуан. Лхы иалырхәоз аматериалқәа, уигьы сшыхәыҷыз, 3-ҟа шықәса схыҵуан убри анаалҵоз, 4, абри ибаанӡа ҳааԥшуан, иԥшшаанӡа аҩны ҳааҩналаӡомызт. Мышкы аҭахын уи, абас иԥшшон, нас уи, нас иатәарҭақәа иҵегь ҩадагь ҳамамзи, ипашәӡа иҟалҵон, убри анаалҵоз исгәаԥхон, исгәаԥхон, даара аҿра бзианы иҟалҵон. Уигьы сахәаԥшуан. Усҟан ақыҭараҿы изызҳауаз арԥыс иааигәа-сигәа имҩаԥысуаз ахҭысқәеи урҭ идырҿиоз асиужетқәеи уи иахылҵуаз абжьи ашәаԥыџьаԥ аԥшӡареи еснагь дрызҿлымҳан, аԥсабара дазааигәан. Абри аестетика, абри акала саман, абри сгәаԥхон сара, сгәаԥхон. Астихиа, амра аҭашәамҭа, ианцәырҵуа амза уахынла. Убырҭқәа абри наблюдение ҳәа рымҳәо, аԥсабара сазааигәан, аиаша басҳәап. Нас ԥшь-класск рҿы сантәаз жәеинраалак зҩит. Асы леиуан аҳәатаҳәа идуны, камбашьк ашҭа иааҭалеит, асы ақәнауан, иахьеиԥш сылахь икылоуп. Жәеинраалак зҩит, иснарҩит абри аԥшӡара иааз. Ари аҭагылазаашьа акыр иԥсыршьагаз цәырҵран Амиран изы. Амиран акыр ишықәс маҷын раԥхьатәи ажәеинраала аниҩыз, уи иахьагьы ихы-игәы изалымхуа, ихаҿы иаанхаз, ихәыҷра шықәсқәа рахь дхьазырԥшуа акы акәны иҟоуп. Ҳуаџьаҟ амца ҭоуп, сарԥхоит уи сара, избан акәзар ӡынроуп, ахьҭа цәгьоуп, цәгьаӡа ҳәа абасшәак зҩыхт. Диида иҟоу иахазын ауаҩы итәы лҳәан, саҳәшьа еиҳаб сымалыҽхәан. Уи нахыс ажәеинраалақәа рыҩра салагеит. Аха усҟан ԥшь-класск рҿы стәан. Изиқәозгьы аҭӡы газеҭ иакыдырҵо иалагеит. Сахьақәак, акварельтә усумҭақәа кыдырҵо иалагеит ашкол аҿы. Қәеиза Ҭамшьыгә-иԥҳа ҳәа адиректор ихатә ҩыза даҳкәажәын, раԥхьатәи сырҵаҩы лакәын, даара анра ҳзылуан, даара дҟәышын, даара акрыздыруаз, даара царакра змаз уаҩын, зегьы абас ҳӡырылгон, ҳгәы зҭалҵон. Нас сажәеинраалақәа ахәбатәи акласс аҿы сантәаз аҽеиқәаҳәа «Амцабз» аҿы изҩит. Сан слыман дааит араҟа. Ҷыкәа Џьануа иакәын «Амцабз» аҿы иҟаз, Нури Бараҭелиа. Алаф сылихит, уабгьы уаҳа иулаӡомызт, егьиумызт ҳәа сан, саб ианшьцәа Џьапуаа ракәымзи. Даараӡа зҿлымҳара ашәҟәқәа сиҭеит Иван Папаскьыр ишәҟәқәа, Иван Ҭарба уҳәа абас, убас ашәҟәқәа ҳамҭа. Са сыдагь уи еизигақәаз аҿар аҩрақәа иаҿқәаз ашәҟәқәа ҳаиҭеит. Акьыԥхьырҭаҟны ҳаигеит, ишыркьыԥхьуаз ҳирбеит. Дырмит Гәлиаҟны ибаҟан ҳаигеит, Дырмит Гәлиа ибаҟан анаҳирба, саннеи ирласны иҟасҵеит. Уи арҵаҩцәа рыҩнаҿы Ҷлоу учительски ҳәа изышьҭоу урысшәала, убра еиқәыргыланы ирыман, такәы аамҭа иҟан убра. Нас ус Шоҭа Руставели абра Аҟәа данызба, значит, иҟасҵеит убригьы дуны. Уи шыҟасҵаз ус ауп, ацәқәа ҵакны санка иаҵаҳәан, аклаҭ ақәыргылан анышәаԥшь аазгеит, сцаны џьара иахьыҟаз. Нас адәы сыцәгылан, март мза азы ҳәа ахьҭа ихьҭан, адәы сыцәгылан, иҟасҵеит убри схахаӡа. Блуз заҵәы, ахьҭагь хәыҷык сылалеит. Убри агәаҳәара исымаз иахьеиԥш исгәалашәо. Хәыҷы-хәыҷла аҟаза инапкымҭақәа рыҽдырҭбаауа иалагеит. Пётр Первый убыс ҟасҵеит. Нас абри ҳахьтәаз, акрахьаҳфоз, аҩны актәи аетаж, убра са сааирҭагьы ыҟан. Убра сан убра иалалыгӡоз рацәан убра. Убра исыман акәакь шыцла иҟаҵаны, шыцла мҭәықәҵаны, убыс еиҿкаашьа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, апоетцәа зегь рпатреҭ глянцевый аҿы карандашьла иҭыхын, икнаҳан исыман. Дызҿыз аус гәацԥыҳәала инаигӡон, аԥсуа литература акыр дазҿлымҳан. Ҳауацәа, ҳҭынхацәа, саб иашьцәа, саншьцәа, ауаа анаауаз, егьиуаз, ианааилатәоз Иуа Коӷониа иажәеинраалақәа зегьы срыԥхьон ҿырҳәала. Саб бзиа ибон аӡыӡырҩра. Аус уны егьин ахәымбыҽха ианааилатәалак, аӡ ԥыруазар иуаҳауан, убра сангьы акрылуан, убра аԥечка аан, ауаџьаҟ аман, аплет аман, зегьы убра акрыфара, акрыжәра, зегь убри имҩаԥысуан, аха амҵ ԥыруазар иуаҳауан, убри ара зҿлымҳара аан. Саб иашьа Мушьни Адлеиба Ԥшьҟан-иԥа, ихатә ҩыза Ниута Жагәа-иԥҳа, Антон Константин-иԥа Адлеиба, Шьулиа Самсон-иԥҳа, убырҭ зегьы абни аҟазара сгәы зҭарҵон. Убри амҩа уара утәоуп, убри ала уцалароуп ҳәа егьсхылаԥшуан, сгәы зҭарҵон, убри саҿын. Амиран Сардион-иԥа ашкол даналга Аҟәа асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аҭаларазы дааит. Араҟагьы иара иқәшәеит иаԥхьаҟа амҩа иаша изырбоз аҟазацәа. Сергеи Миха-иԥа Габелиа сирбеит. Снаган Витали Лакрба инапы саниҵеит. Ажәакала, Витали сиааӡеит. Сусумҭақәа ахҭырԥа зхаз аԥсуа хаҵани иареи иаазгақәаз зегьы изуа училищеҿы, учительски аҿы иқәыргыланы ирыман, дахәаԥшын, аҩбатәи акурс ахь сиртәеит. Аҩбатәи аҿы саниртәа дысхылаԥшуан. Хышықәса рыла салгеит. Нас аррагь сырго иалагеит салгаанӡа. Нас сара абри Шьыгә-иԥа Анатоли Зыхәба илекциақәа рыӡбахә саҳахьан. Алитература бзиа сымбози, уахьгьы сҭалеит. Сҭалеит шьыжьымҭан уа, нас шьыбжьышьҭахь еиласыгӡон. Сааҭ 11-нӡа аучилишьче сцон. Еиласыгӡон уахьгьы арахьгьы. Алитература бзиа избон. Аиаша абасҳәап, схы сыҽхәошәа иҟалар ҳәа сшәоит акәымзар, акьыԥхь иабахьаз «Алашарақәа» инадыркны, акы нсмыжьит, ашкол сҭанаҵы саԥхьон. Аԥсуа литература, нас Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа абри акритика хьазиуа, ахьӡ сгәалашәом уажәы, ишәҟәы ҟаԥшь. Уи схы иаҵан есқьынагьы. Убарҭ саԥхьагәышьон ус. Аиеи, исзеиԥшын алитературеи асахьаҭыхреи. Еиласыгӡон. Витали Лакрба ибзоуроу рацәоуп, аестетика ҳалаиааӡеит, агьама иаҵанакуаз ҳаирбеит. Египет инаркны, исҳәалоит, сазхәыцлоит, Генри Мур иҟынӡа хышықәса рыла информациа ӷәӷәаны иҳаиҭеит. Арепродукциақәа абас иааигон, иаҳирбон, иара иҷкәынразы, истудент ԥсҭазааразы еизигахьаз зегьы-зегьы гьама иаҵанакуаз, антикатәи аҟазара иаркны, Европатәи аҟазара, адунеитә ҟазара зегьы абри аҿы иман иаҳирбон. Абри абриоуп, абри абриоуп, абри абриоуп, абри злабзиоу абриоуп ҳәа. Уи аинформациа ҳаиҭаз, Қарҭ санҭалазгьы арҵаҩ бзиа дсықәын сара ахәбатәи-афбатәи. Уи иазгәеиҭеит, пату ақәиҵеит, аинформациа ҳамаз ҳарҵаҩ ила ишибзоураз саниасҳәа, даара пату ақәҵан дцәажәон. Изхысҳәаауа, скрипач адиплом аҿы иҟасҵеит. Уа, нас, уи Қарҭынтәи акомиссиа аан егьин Марина Ефрем-иԥҳа Ешба далахәын, Иванба далахәын. Иргәаԥхеит убри, убас стилизованная композиция, вытянутая. Аурыс иҳәашьала, деихых-еиҵыхны, грациозный, шәабас дыҟан. Иргәаԥхеит. Саргьы сгәаԥхон, аха агипс ахь ииамгаӡакәа сцеит. Иҷҷеит Қарҭ академиаҿы схынҳәны саанӡа аԥхын. Иҷҷагәышьеит, инымхаӡеит, аха афотосахьақәа еиқәхеит. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы иҵара анахиркәша ашьҭахь, Амиран даныхәыҷыз дхызххьаз аԥсуа литература аганахь изышьҭамҵеит. Иӡбеит Аҟәатәи апедагогикатә институт дҭаларц, уи қәҿиаралагьы далгеит. Аха араҟа даанымгылеит. Амиран иӡбеит Қарҭ асахьаҭыхратә академиахь ацара. Уи аганахь игаз амҩа аԥсуа ҷкәын изы акыр ихьанҭахазаргьы, игәҭакы дацәхьамҵит. Академиа, нас уа ирацәаҩын, аконкурс ӷәӷәан, ткань ҳәа иахьыҟаз афакультет ахь сықәгылеит, скульптурахь сымцаӡеит. Инсыжьит мҩабжара, инсыжьит. Адырҩаҽны ашықәс азы Витали Џьениа скульптурный ахь дцеит, ҳаицалгеит. Сара керамикахь сықәгылеит. Керамикахь сахьықәгылаз хәыхәбак соуит. Рисунок, афигура, апортрет рисунок, убри, лепка, портретгьы, акомпозициақәа ҩбагьы. Аха аурыс диктант ҩба сырҭан, саднамкылаӡеит. Уи нас Кобуладзе Сергеи ҳәа, Серго Кобуладзе ҳәа сахьаҭыхҩык, абжьасцәа зшәу иллиустрациақәа ҟазҵаз, даараӡа дахаҵгылеит убри. Сцыцхраарц далагеит. Зегьы ршьапы иқәиргылеит. Баграт Шьынқәба иҟынӡагьы ауаҩы дааҳашьҭит. В виде исключения о пересдаче. Иалымҵит. Архип Миронович Лабахәуа иҟынӡагь снеит. Уигь дахаҵгылеит, срыцҳаишьеит, дысхаҵгылеит, аха ирзалмыршеит. Адырха шықәсаны сықәгылеит скульптуратә ҟәша, уа 75-ҩык абитуриентцәа аԥышәара ҳахысуан, хәҩызаҵәык аднакылон. Убраагь 41 балл сырҳаит. Ахәбатәи аҭыԥ са стәын. Ҩыџьа ақырҭқәа ҭалон, ерманыки, ауриаки сареи, ажәакала. Аха убра аурыс сахьысҭиуаз, абызшәеи алитературеи рҿы хԥа сзықәдыргылеит аҳәса ҩыџьа адкылацәа. Мамоу, сҳәеит сара. Сара ԥшьба ҳәа издыруеит, сҳәеит, ибзиан сҽазыҟасҵахьеит, сҳәан, ажәа еимаҳкит. Еимаҳкын, сара зегь акоуп акомиссиа сцаны азин ылхын саауеит, даҽазнык исҭиуеит ҳәа раҳәан сцеит, мамоу шырҳәоз. Аминистр, аҵарадырра аминистр Вахтангов ҳәа даан, убра Қарҭ снеин, азин ылсхит. Илхын ақьаад сиҭан, аректор санааи, академиаҿы амилициа сны сыҩнармыжьлеит. Сыҩнармыжьлеит, ирмуит. Нас аректор ибалкон убри иҟан, исекретарша даақәгылан, ҳаиҿыхабжь лаҳауан. Қырҭшәала акы лҳәан, сыршьҭит. Доушәышьҭ лҳәазар акәхап, анцәа диныҳәар. Аректор иҿы снеин, абас, абас, ақьаад аӡбахә сымҳәаӡеит, сахьыҟаз сымҳәаӡеит, ҿыц исҭирц сҭахуп ҳәа иасҳәеит. По учебной части Анџьаԥариӡе Оҭар ҳәа даан, диԥхьан дааиган, сицҵан, сдәықәырҵан, Маиаковски иблеҭ итәы сықәшәеит. Ажәакала, ԥшьба сырҭеит. Ус сгәы рҭынчын сшааз, сҭалеит ҳәа сыштәаз, нас са соуп аргама 41 са исоуит, астажгьы 250 сыман трудодней. Са сакәын шьҭа нас агәра згон, аминистерствоҿ сцеит, акультура аминистрраҿы. Сан еилыскааит сышҭалаз. Сгәы рҭынчын сыштәаз адырҩаҽны академиаҿы ауаҩы ус саҳаит, апроблема ҟалеит. Зҵаарак шьҭыҵит. Изакәыхзеи? Аректор дуԥхьоит рҳәан сыҩналт. Адкылаҩцәа зегьы-зегь тәоуп, наҟ-ааҟ акомиссиа иалахәыз зегьы-зегьы. Сынтәагьы узҭамлаӡеит ҳәа ахы сгәыдиҵон. Ахы сгәыдиҵеит. Схагахарц иақәскит, ишԥасҳәеи? Измаанои сымҳәеи? Измааноузеи, иҳәеит, амш узхаӡом, иҳәеит, 500 умазар акәын, 250 роуп иумоу, 250 зхаӡом рҳәеит. Нас снерв сахыҵит цәгьала. Ҳара ҳхәыҷқәа ҳаагылазар аколхоз аҿы аус ҳуеит, ақыҭаҿы ииз ахәыҷқәа иарбану сҳәан, саапкит. Нас иаагатәуп рҳәеит адокумент. Иааугоит, аха рҳәеит, ҳахәаԥшуеит рҳәеит, иҭаҳҵаауеит, имцу иҵабыргу ҳәа сандәылҵуазгьы уа исықәмақарқәаз ҟалеит, аха аректор срыцҳаишьеит. Аиаша сзыҳәо иаҳа ауаҩра ааирԥшит. Аминистр дизасит Қырҭтәыла абри дшәицхраа, уаҵәынӡа дахьӡартә еиԥш. Са исымоуп уа стаж, сара ари рыцҳарак ҟалеит, ҳаагылазар ашкол аус ҳуеит, аха уаҵәы са сабахьӡо, сызгои, саазгои сымҳәеи. Аҳаирплан акассаҿ снеин сықәгылан, аочеред шоран, баакәыркәа шоран, 40 градус аан. Абра сықәгылан аочеред, 6 рзы иԥыруаз сацааит. Санааи, ахәлахьан сабацо, саб иашьа Антон Константин-иԥа Адлеиба иҿы сцеит, саашьҭихын, симан Ҷлоу дцеит. Ақыҭа аиҳабы Иван Миха-иԥа Лагәуа, иԥсаҭа лашаан, убри диманы, дааны, ақьаад ҟаҵаны, аҵхыбжьон симан дхынҳәны дааит. Ашьжьымҭан актәи арейс ицоз саццеит, Қарҭ иԥыруаз аҳаирплан, аректор инаганы инеисыркын, ашә сылагылан сааҭ 9 рзы. Даԥхьа, даԥхьа, ииашоуп иҳәан, срыдыркылеит. 1983 шықәса рзы иҵара ахыркәшаны Аԥсныҟа данааи, Ҷлоутәи ашкол аҿы рҵаҩыс аусура далагеит, иара убас Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿгьы. Нас Витали Константин-иԥа Лакрба, раԥхьатәи сырҵаҩыс сзааӡаз, агьама бзиа сылазааӡаз, сидикылеит рҵаҩыс. Дсыԥхьан сааиган, сидикылеит. Уахьгьы ашкол ахьгьы сныҟәон, арахьгьы сныҟәон, сыҷкәынамзи, исылшон усҟан. Аиеи, уа ҩымш уа Ҷлоу сыҟан абжьааԥны ара саан. Сцо-саауа срыбжьан, автобус бжьан, инҭаԥаланы уцон, уаауан. Усҟан ус иаан. Нас иара ҳаидкыланы аус еицаҳуан иҟазарҭа хәыҷы аҟны, Ҭраԥшь. Убра аус ахьиуаз, убра ҳаидтәалан, ҳаидкылан ҳиман. Иашьарагьы ҳзиуан, абрагьы ҳзиуан. Уи даара зегь рыла абырҵкал икылхны иааҟаиҵо зегьы-зегьы карандашьла сахьаҭыхроума, егьи аскульптуроума, баҩхатәра дуӡӡа злаз, насгьы енергиа змаз, иԥсҭазаара зегьы-зегь убри иақәҵан иман, иара убри иԥсы ҭан. Иҟазарҭа 89 шықәса рзын аилалара аныҟала иԥырҽҽит. Нас аибашьра анҳахьӡа, иаанхазгьы иҟазарҭа рблит амцала, иццышәыртәит. Иҭынхаз, ишәҭынхатә рҿиамҭақәа зынӡа имаҷӡоуп. Уи ҳгәы иалоуп. Илаз рацәан, иқәымҿиаӡеит иара. Аха арҵаҩраҿы илаиҵаз, икеиԥсаз ажәла, акультура иаҵеиҵаз, агьама иаҵеиҵаз, абри ҳара ишколан, итрадициан иҟалеит ҳарҵаҩратә ԥсҭазаараҿ ҳәа абас, хымԥада, уи наҵшьны иазгәоуҭартә иҟоуп. 1990-тәи ашықәсқәа рзы шьҭа иҭышәантәалаз Амиран Адлеиба иԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылеит. Тәыла иахаԥаз ашәарҭара иахҟьаны, аҟаза иҩызцәа реиԥш, иаргьы икалам наҟ ишьҭаҵаны абџьар шьҭихыр акәхеит. Сҟазарҭаҿы сшыҟаз инеины исарҳәеит аибашьра иалагеит ҳәа. Ацаԥха аасыркын сҟазарҭа, Ҭраԥшь. Ара напышьашәала аргылара саҿын, нас аҭаацәара салалеит. Убрагь сынхарц сгәы иҭан, скәакәы-цыкәуа акы саҿын. Ашә ласыркын, ара Ацҳа ҟаԥшь аҿы арахь аҷкәынцәа ахьгылаз ара ҳааит зегьы. Аха егьаҳкгәышьамызт. Нас ара ҳаан. Нас ари, нас наҟ ианынаскьарга, универсам идыргылеит. Нырцә ҳгылан, Ешыра хыхь. Ак, Гәдоуҭаҟа сагеит уа. Нас абри Красный Крест ани ари хәыҷык садҳәалашәа саан, нас Нугзаргьы саргьы арахь Восточный фронт аҟынтә ҳааит. Са саанҿасит ара. Кәачара ахақәиҭра алаанӡа мчыбжьқәак шыбжьаз арахь сыҟан, уа сгәылацәа ахьгылаз сгылеит саргьы. Ажәакала, Кәачара ахақәиҭра аҵыхәа салагылан уҳәар ауеит. Уа нас Сергеи Ҵәыџь, Илиуша Ҵәыџь, егьи аҷкәынцәа, Ҭандил Қапба уҳәа, абас исгәалашәом уажәы. Убырҭ срыцын убри нахыс, нас иаҳа аибашьра ацәаҳәахьы сцәырҵит. Аибашьра ааилгаанӡа, нас Очамчыратәи акорпункт азыҳәа информациа аизгара, Сергеи, сара, Илиуша, Даҭикәа Ҵәыџь уҳәа, нас Рамин Қаџьаиа, иареи сареи такәы ҳаицныҟәеит, аибашьра ацәаҳәахьы ҳаан. Аҟазара ԥынгыла моур залшом, абас ала дазнеиуеит, Амиран ихәыҷра шықәсқәа раан еиԥш иахьагьы дыԥшаауеит, еиҳау аҳаракырахь инеигоит, еснагь ихы дақәыӡбоит, иахьынӡахәҭоу исызнамгеит ҳәа. Фолкнер изыҳәан ирҳәон, Андреи Тарковски, Бодлер рзыҳәан џьара ирҳәо саԥхьахьеит, всё через сопротивление ҳәа, рҿиаратә процесс зегьы аԥынгылақәа аман. Акырынтә сазхәыцхьеит убри. Уи нас иаҳаракӡоу апланка алоуп ишысҳәо. Агенийцәа дуқәа ртәык салацәажәоит. Уи аҭамзаарагь шьҭасҵоит, аха кырынтә сазхәыцхьеит. Сыздырам сара исԥырхагоу, абыржәы аҵыхәа скит шысҳәо, исҭаху алҵӡом. Абыржәы ма ибганы икаҳауеит, ма исықәҳауеит, ма мыждарак ҟалоит, ма цас иҟалошәа амни ахьсыхьуа убри хәыҷык ибжатан иаанхо. Убри избан убыс изыҟало ҳәа схәыцын, исзеилымкааит аиаша басҳәо. Убри ахәшә сашьҭоуп. Абри акцентқәа ахьыҟасҵо, абри иалкаан анапряжениеқәа ахьыҟасҵо, алкаақәа ҟасҵарц ахьысҭаху, амни абжьы сыргарц, контрактала, абжьы сыргарц ахьысҭаху, сықәҿиақәаӡом. Убри даара шьҭа маршәа скыроуп, сԥышәа схы иархәан. Иаҳҳәап, иара аура абри агыдра сзыҟамҵеит, апарк аҿы игылоу. Уи иара ани иаԥхьаҵәҟьоу даԥхьоит, уи апрофессионал даԥхьоит уи. Амаҷ аҿгьы даԥхьоит уи, аха ажәлар ирыласмыргылеи амасштаб. Ани иаргьы, нас иаргьы стандарттәымзи ирыдызгалоз, аиеи, аҷкәын зынӡа, ҳәа рҳәар ҳәа сацәшәа, уҽаанкылишь ҳәа. Агыдра амазҭгьы иаҳауеишьыри. 7 метрак иҟазҭгьы. Сгәы ҭынчхон, 5 метрак иоуп. Усгьы ицәажәоит, убри ишыздыруаз. Саргьы сыԥхашьама, снапырҟәыҷы-шьапырҟәыҷыма, афинанс азҵаароума, даҽакоума, даҽакоума, исыхьуа уара идыр, убри сзымгәаӷьит. Атехникатә ҟазшьақәа амасштабла ишыздыруаз исцәагхеит, исзымдыруандаз ма, убри сгәаҵәымӷ еиԥш иалоуп. Агьи Чачба, убригьы ахаԥсыра ишыздыруаз ахаԥсыра снарбеит. Ажәлар срылагыланы иҟасҵеит убригьы апроблемақәа аан. Нас убри асаркьал еиԥш абжьы звонкас ҳәа изҿқәоу убарҭ амоментқәа, атехникатә ҟазшьақәа, иахьацшьышаз, имырдагәакәа, иҵырны абжьы ахьсыргашаз аҭыԥқәа здыруан. Аха хәыҷӡак иахьсцәагхақәаз ауп. Иара убас ҳмилаҭ рзы инаунагӡахеит Аиааира ду асимволра зызуа, Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу Амиран Адлеиба авторс дызмоу абаҟа. Арҿиаратә ԥсҭазаара ҳсоциум аҿы, уи ианбаҟаз, уи аҩыза адунеитә культураҿы Париж хоузма, убри аҩыза асоциум агенийцәа зегьы-зегь убра иахьыҟаз, аиҵашьыцра иахьыҟазгьы ыҟан, абра адиалог ыҟан, иахьеиқәымшәоз ыҟан, еиҿагылан иахьеисуазгьы ыҟан, аха Убарҭ асреда ҟарҵеит агеницәа иртә еиԥш. Ҳаргьы адиалог иҳамоу, алеишәа, апрофессионалтә ҩаӡара, аҳаракыра, апланка ҳаракыразароуп ианакәызаалакгьы. Уара дуҭахымзаргьы, шәеизуаамзаргьы, шәыпланкала шәмырҟәын, шәхацәазар. Анализ ӷәӷәаны шәаналитикцәаз. Уара иугәамԥхо, сара исгәамԥхо ҳәа акәым, иара иахәҭоу ашәага-зага иӷәӷәаӡаны иҳаракызароуп. Убрахь ҳаԥшуазароуп, убрахь ҳхы кыдызароуп. Абри Анцәа ишиҵаԥшуа еиԥш, Анцәа дхазҵо, иаҳараку апланкахь. Убра ҳаатызароуп, убра егоизмгьы, даҽакгьы, амбициақәа зегьы мчыдазароуп. Иара азҵаара иқәгылоу хаҳәырҵәы иазнеитәуп. Убри аҟын алахҩара, ула хыҩара мшаԥы цоит ҳәа сазыразӡам сара. Иаартны ацәажәара ыҟазар бзиан. Уи ацәажәара аҟан анкьа зны, Асовет ҳәынҭқарра анаҟаз, избанзар, аҵыс иамҳәар аҳәыҳә иаҳәон. Уажә ҳара ҳаицәыԥхашьо. Ҳаишьцәоуп, ҳаиқәлацәоуп, ҳаибааӡахьеит. Ушьҭахь исамхаҳәо, сышьҭахь иуамхаҳәо. Ус акәӡам, уара абас ҳәа ҳхьазырԥшуа, ҳазцәыԥхашьо. Доуҳалагьы, интеллектлагьы, ԥышәалагьы идуу аӡә уаԥхьа дгылан данцо, имариоуп иаҳа, амҩа лызххьоу. Анализ ӷәӷәоума, анализи асинтези агармониа ирзааигәоума? Ишьақәгылоу астандартқәа атеориаҿы, ахәыцра ду аҿы, ахәыц еиҟәзыршәоз, еиҟәзыршәахьоу ирҳәо акатегориа иаҵанакуама? Мамзаргьы уара уцәажәоит, просто сзашьҭоуи ҳәа, ауаа урҟьалоит, аҭакԥхықәра уажәа иуҳәо, аҭакԥхықәра аҵыхәтәанынӡа иузнагома? Иаҳҳәап, абри закәи ҳәа уазҵааҵәҟьар, аҭак узыҟаҵома? Вот убрахь ҳнанагароуп. Иҟаҳҵо закәу, хьӡыс иамоу, жәлас иамоу, трафаретума, иаҳҳәап, новатортә ҟазшьа амоума, уноваторума, ма ухҩылаауама, иҟарҵахьоу ахҩылаара зууама, ухыԥшылома ирҟаҟахьоу? Уи ирҟаҟахьоугьы ухымԥшыларгьы уӡахуам. Уи аарыхра дуӡӡа иҟаҵоу, иаҳҳәап. Аха убри ирсан атрансформациа зуны, џьара цәыкәбарк уара иутәу акы алоуҵар улшома? Ухаҿы аарԥшраҿы, ушьақәгылараҿы, умилаҭ доуҳаҿы. Ани атемала агьакәымкәа, иара аԥсихологиа аганахьала, атемперамент аганахьала, убыс ихәыцуа ауаа ҳамоуп ҳара, убри азҵаара ззықәгылоу. Анализи асинтези сҳәоит сара лассы-лассы, убри ҟазҵарц зылшо, алкаа ҟазҵарц зылшо, изыгу збарц зылшо. Абра иҳамоуп ҳара жәаҩык рҟынӡа усгьы иоуп ҳәа, урҭ срықәгәыӷуеит, убырҭ иааргәаԥхар ирылшо. Иаҳараку азҵаара ақәыргылара. Амиран ареализми аклассикеи акыр дырзааигәоуп, инапкымҭаҿы ахархәара рымоуп агипс, аџьаз, анышәаԥшь. Иоуп Аԥсны аресурсқәа, арезервқәа ауп. Хымԥада, сҩызцәа рыгәра згоит, ирылшо шьарда ирацәоуп абри иаҳараку азҵаара сызлацәажәо аҿы. Убрахь шьҭа иаамҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри уара иутәушәа, уара иутәымшәа, ахҩылаара, ахыԥшылара, ҳара аӡәи-аӡәи ҳаихыԥшылара, уи нас апроцесс цоит, ашкол ашьақәгылара, хар амаӡамкәа. Ара дыҟоуп интеллектуал, акритикгьы, Адгәыр Ӡиӡариа дҳамоуп ара, техникала иааҟаиҵо зегьы ацәа иҭцаны иҟаиҵо. Уи иҿы иццом, уи дыҟоуп, ара Руслан Габлиа дыҟоуп, ара Нугзар Лагәуа дыҟоуп, ара Баҭал дыҟоуп, аҿыханҵаҿ ара Сергеи, нас, ишкол ауп убри уажәы, абиԥара аиҳабыра, зегь, нас, Сергеи иҟынтә ауп убри. Сергеи, Витали Лакрбеи, нас Евгени Котлиаров, Евгени Котлиаров итәы уи хазуп хәыҷык, уи уажә салаԥалан исызҳәаӡом. Уи интеллект ӷәӷәан, аӡәгьы игәы иалымсааит, иара сиашоу, сахьынӡаиашоу сыздырам, аха иара Витали Лакрбеи, Иура Ҷкадуеи, Сергеи Ҵәыџьи, Арқаниеи, убырҭ дара рышкола бзиан. Убри ҷыдала аналитикатә ҟазшьа аманы, еиҿыршәшәаны аҿыханҵа закәыҵәҟьаз, аԥсы ахьҭаз Евгени Котлиаров идыруан ҳәа сгәы иаанаго. Аԥсны ишкол бзиан, аԥсуаа рыҷкәынцәеи иареи еинаалан, рҳәоу иақәыршәаны аусура цон. Витали Лакрбагьы иаргьы заа иҳагхеит. Егьыс Хәыта Аҩӡбеи Сергеи Габелиеи иааныркыло аҭыԥ хазуп уи. Амԥар Тариели Валера Гамгиеи монументалтә ҟазара уи хазуп. Уи даҽа тенденциоуп, уи ҭыԥ хазуп. Уигьы аума илшеит иқәра маҷны. Егьырҭгьы қәра дук рымаӡамкәа, хынҩажәа аӡәгьы дызҭымсит, ҩынҩажәа изҭымсит. Ажәакала, ирылшаз рацәоуп. Иахьа ҳахьааҭгылаз, убри уажәшьҭа хәыҷык иаҳараку анота, иаҳараку ахь ҳахьазырԥшуа аҷкәынцәа ҳамоуп, иазхәыцуеит убри. Аҟаза иԥсҭазаара уанацклаԥшуа, хымԥада, иузцәырҵуеит азҵаара, излаилшозеи ас еиԥш иҟоу ахьанҭара ашьҭыхра ҳәа. Амиран иахьа еилаигӡо иусқәа зегьы рхыҵхырҭа ихәыҷра шықәсқәа иҭаацәа рҟынтә иааигаз акы акәны иԥхьаӡоит. Саб даара енергиа змаз уаҩын. Ус иҳәон, 80 шықәса данырҭыс, сықәраҿ шәанааиуа, сара сгәамч шәа гәамч анцәа ишәиҭаа ҳәа абас иҳәон. Иман агәамч, убригь хәыҷык исымоуп. Сангьы лышәагаа маҷшәа даан, аха даара енергиа лыман, даара анхамҩаҿ лџьабаа дуӡӡан. Убырҭ аҩбагь сыцхраауеит сара. Макьана инысхша сымоуп. Иахьа уажәраанӡагьы аҟаза иҵаҩцәа ирыла иааӡоит иара изы имҩақәҵагахаз ахырхарҭақәа. Иара ишиҳәо ала, аҿар еснагь дрыцуп, амч ҷыдагьы ирҭоит, ирыдигалогьы акыр деиҷаҳауеит, ԥынгылак рмоурц азы дара рхаҭара, рыԥсабара дацклаԥшны. Сара насгьы срылагыланы аус зуеит аҿар. Иуҳәар ауеит, ицәгьа-ибзиа, иахьагьы уахагь мастер-класс ҳәа изышьҭоу убри мҩаԥызго. Исырҟаҵымыҵуеит, идсырбоит, дареи сареи абас ҳаиқәшоит. Ҳаиқәшоит, нас сара уи анцәагьы исиҭеит агәаҳәара, ирасҳәаша агәаҳәара сымоуп. Сгәы иҭам, схы иҭам егьрасҳәаӡом. Адиалог ҳамоуп, уигьы рҿиаратә процессуп. Ҳара ара Франциа ҳааӡам, Италиа ҳааӡам. Ҳара алагамҭаҿоуп ҳахьоу. Даараӡа аџьабаа адбалатәуп абри ҳсоциум. Абри зда ҳамам ҳаԥсынра, ҳаԥсынра ԥшӡа, абри ҳшьамдгьыл. Ҳара ҳнапала иҟаҳҵароуп зегьы. Иарбанзаалакгьы хәыц-хәыц-хәыц-хәыцла. Аибашьра ашьҭахь убри ҳаҿызар акәын. Убри ҳаҿызар акәын. Ҳаҿуп ҳара асахьаҭыхцәа, арҿиаратә интеллигенциа ирылшо зегь рыԥсы ҭкәыкәааны иаҿуп. Амиран ҳаиҿцәажәараҿы ишҳаиҳәаз ала, ааигәа Аҟәа имҩаԥысыз ицәыргақәҵахь инаимгаз иусумҭақәа акыр ирацәоуп. Уи зыбзоуроу ҳәа ҳгәы иаанаго иара иажәақәа иҳәаақәырҵоит ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа. Уи нас сара издыруан аҽыԥсаҟьара ҟазшьас ишсымоу. Аригь, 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 нас ани саныҷкәыназ иаҳа еиқәысҳәалон. Уажә хәыҷык, нас сықәрагь шьҭа исшәаԥхьыдтәалоит, аха еизызго, еизызгоит уи, уажәы нас урҭ усгьы аҭахын. Уажәы аҽеизгара, абри анализи асинтези ҳәа сызҿу аҿы асинтез ахь схы кыдысҵоит уажәшьҭа. Иоуп асистема хадақәа. Ицәызӡаӡом. Аӡәи-аӡәи ҳаицхыраар, ҳара ҳақәра ахьааихьоу алоуп сықәлацәа. Мҩак-мҩак ҳамами, абри, ари даманшәалоуп, абри асиужет, абри, иаҳҳәап, атенденциа датәуп, абри алирика датәуп, ари аӡәы асимволизм датәуп, ари аӡәы амиф датәуп, ари афольклор датәуп, ари аетнографиа датәуп. Абас зегьы, зегьы, зегьы шьҭа ҳара ҳаицхыраан, аԥсуа абиԥара, абри сабиԥара, абас ҳаиццалароуп. Уара акы уаҿыми, убри нагӡа. Атемақәа, уара утема, уара иузааигәоу, уара иуԥсабароу, уара уԥсы ахьҭоу. Ари иаҳа шьҭа нас иҳамбо, ари алирика даманшәалоуп, ари адрама даманшәалоуп. Ари аепика даманшәалоуп, ари даҽакы даманшәалоуп. Убысшәақәа ҳаицхыраан ҳаибамжьакәа, ҳҭеибамырхакәа ҳаԥхьаҟа ҳдәықәлар, даара ҳҭибагоуп. Сара ицәырсымгаз атемақәагьы ыҟоуп. Избанзар, уажәы иаҳҳәап, сара сыԥсы ахьҭаҵәҟьоу, иахьа сзыргәаҟуа, ҩныҵҟала 10 шықәсала аус здызуло сыстудентцәа идсырбаӡом. Уи дара иртәӡам уи, ирԥырхагахар ҟалоит. Дара рхы рыԥшаа, дара хәыҷқәами, романтикцәами, дара рыԥсабара хазуп, ренергиа хазуп, рхәыцшьа хазуп, рыбзиабашьа хазуп, ргәамч. Урҭ уи апроцесс цалааит, дара рыԥсабара ишатәу. Сара атрагизм џьара мнахь схәыҵаланы акы схәыццыԥшаауеит. Уи дара иахьӡузеи, ԥынгылас ироуеит, иабарҭаху. Дара иртәӡам уи зынӡа. Убри аҟынтә асахьаҭыхҩы 10 шықәсала илабораториа, 20 шықәсала иуимырбозароуп. Ихәо дшуҳәо иԥырхагахар ҟалоит. Уи иара, значит, илабораториоуп, иахьагьы уахагьы икәыхниоуп, уи хазҵаароуп. Хыхь-хыхь аҟазара зыҟалом, ухы ақәумҵар алҵшәа ҟалашьа амам. Ажәакала, макьана ицәыргам аусумҭақәа иара иахьиҭаху аҳаракырахь инеимгац. Стемақәа рыгәҭылсақәа иреиуоуп Сариа. 15 шықәса ҵуеит шьҭа убри Facebook ахьгьы ицәырызгақәахьан, идсырбахьан сқьаадқәа. Сҩызцәа аргама идсырбахьан. Уажә саҿуп убри, идысмырбац рацәоуп. Убри стема хадақәа иреиуоуп. Леон стема хадақәа дреиуоуп. Иуа Коӷониа дреиуоуп. Иара Владиславгьы хәыҵаргылан дсымоуп, стема хадақәа дреиуоуп, ҳәарада. Сергеи Васильевич, ну, Руслани Нугзари аҿуп, саргьы стема хадақәа дреиуоуп, аха урҭ аҿуп, урҭ са сырмыхәозар сырԥырхагаӡам. Срыцхраауеит, џьара сахьхәарҭоу збозар, урҭ ирылшо. Егьыс апортрет ажанрқәа. Уимоу иара абри аҿыханҵа аԥшшәы, абри хәыҷык абри аштудировка ҳәа зҿу, уимоу убригьы салагарц сгәы иҭоуп. Леон, значит, Нарҭаа ртәы уа ицәырызгеит. Ицәырызгеит Нарҭаа ирызку аҽы иақәтәоу Нарҭ. Нарџьхьоу еиԥш иҟоу абас, Сасрыҟәа еиԥш иҟоу. Урҭқәа, апафосқәа, Қьалышьбеи сизхәыцуеит. Уигьы аҩны исымоуп иааҵаны. Уи аганахьала Амиран еснагь адгылара ирҭоит ихатә ҭаацәара, иԥҳаи ҩыџьа иԥацәеи, иара изанааҭ алрымхызаргьы, раб дызҿу аус аҿы ивагылоуп. Аҟаза имазароуп аҽеиҵгара, уи аҿаԥхьа аегоизм, амбициа мчыдазароуп, абас ихиркәшеит Амиран Адлеиба иажәақәа. Арҭ ажәақәа имҩақәҵагоуп Амиран изеиԥш еиҵаиааӡо аҿар рзгьы. Насыԥ имоуп ауаҩы ԥсабарала илоу аҟыбаҩ аарԥшра анилшо, иара уи иззикуагьы ианрыдыркыло. Амиран илшеит ихәыҷтәы гәаҳәара аԥсҭазаара аҭара, ихатә ҭаацәара ԥшӡа аԥҵара.